Mi kúdó lě e hwenu, mi bǐ, mi ma ɖo ɖagbe a? Nyi bó ná dó lǒ nú gbamɛ nu, axó e jɛ mǐ sí, gan e nu lɛ́ɛ é ɔ́, gan 3 xo, fɔngbe mɛ ɔ́, mi ná ɖu le tɔn. Xóta lɛ́ɛ ɔ́ ɖě ɖíe. Mi tunwun ɖɔ mɛ jlé sɔ e hɔn wá yi ɔ́, gbadanu ɔ́, togán sí jɛ xá Romuald Wadagni, é xo káká lobo yi Ghana sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n ɖo Accra, ɖó gbesɔ ɖaxó ɖé tíin bó nyí Union Africaine tɔn, UA tɔn, bɔ è blǒ ɖo dɔ̌n, bɔ gbesɔ nɛ́ ɔ́ ɖɔ nǔ dó lanmɛ ná nɔ ɖagbe sín ali nu. Mɛɖaxó ɔ́ é yi do tɔn mɛ, bó lɛ́ gbɔn nyakan énɛ́ ɔ́ mɛ, bó ɖɔ nǔ dó togán e nyí Ghana to ɔ́ tɔn é, mɛɖaxó John Dramani Mahama. Mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Sɔ e hɔn wá yi é, mi tunwun ɖɔ mɛ jlé yě mɛ e nyí alɔlinliɛ́zɔ́watɔ́ lɛ́ɛ yí azǎn yětɔn, azǎn ɖé wɛ bɔ è nɔ sɔ́ ɖó vo, bɔ è nɔ sixú lin tamɛ dó azɔ̌ yětɔn wú. Mǐ gbɛ̌ta mǐtɔn, mǐ hun káká lobo yi axi e è sɔ́ ɖó te nú yě ɖo Gbégamɛ fínɛ́ é ɔ́, bɔ yě nɔ sa alɔlinliɛ́zɔ́ yětɔn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, to mǐtɔn mɛ sín lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ yi fínɛ́ lobo kan xó ɖé ɖé byɔ́ yě, bɔ xó e yě ɖó é ɔ́, yě nyí ɖiɖɔtɔ́. Mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Xó ɖěvo lɛ́ɛ ɖo mǐ sí, bɔ mǐ ná sɔ́ lobo gɔ́ nú yě lɛ́ɛ. Se, amɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi tunwun ɖɔ mɛ jlé sɔ e hɔn wá yi ɔ́, hwelɛ́kɔ, togán sí jɛ xá Boni Yayi, é kplé xójázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ bɔ xó e ɖo así tɔn ɔ́, é sɔ́ hɛn tuntun nú yě. Mɛɖesɛ́dó mǐtɔn Romuald Hunhwɛ́n, Jean-Marie Kɛdoló, yě yi do tɔn nu. Yɛ lɛ́ɛ ná jɛ dǐndín jí bɔ xó e mɛɖaxó ɔ́ kplé xójázɔ́watɔ́ lobo ɖɔ lɛ́ɛ é ɔ́ ná ɖó gbe tɔn nú mi. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé sín hwenu e sɛ́n yaɖéyaɖé wá lobo ɖɔ nǔ dó sɛ́n dodó mǐtɔn wú bɔ è nǎ sixú sɔ́ titomɛ yaɖéyaɖé ɖěvo e wá din bó nyí Sénat zán gete ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, hwenɛ́nu ɔ́, ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo sɛ́n mɔ̌hunkɔtɔn gbéjé kpɔ́n wɛ jɛ́n mì ko ɖɔ hwe tɔn ɖɔ mɛ jlé gbeɖé kpɔ́n lě mì ɖo nǔ lěhunkɔtɔn kpɔ́n gbɔn wɛ ɔ́, mì kún sixú yi jínjɔ́n nɔtɛn mɔ̌hun gbeɖé kpɔ́n mɛ jí, bɔ nǔ e wɛ zɔ́n é ɔ́, mì ɖɔ hwenɛ́nu ɖé jí. Lo ɔ́, sɛ́n ɔ́, è ko sɔ́ lobo káká bɔ ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ ɔ́, yě yí gbe ná. To mǐtɔn mɛ fí din ɔ́, nǔ gěgé ko húzú ɖo toxó sín ali nu, nǔ gěgé ko húzú ɖo sɛ́n dodó mǐtɔn ɖésú sín ali nu ɖé jí. Hǔn è yi kpɔ́n gbekplí gbekplí sín xó ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, ɖɛ̌mɛnugun e ɖo fínɛ́ din é ɔ́, bǐ xwíí wɛ nyí mɛ e ɖo togán ɔ́ jí ɔ́. È ka yi kpɔ́n nɛ̌ è ka ná bló gbɔn, bɔ gbekplí gbekplí nɔ bó jínjɔ́n ayǐ bó ɖɔ xó, to mɔ nǔ bó ɖɔ jɔhɔn ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, é ɖó hudó tɔn ɖé jí. Nɛ̌ è ka ná wa gbɔn? Ali tɛ́ è ka ná gbɔn káká lobɔ nǔ énɛ́ ɔ́ ná sixú nyí nǔɖé bɔ tɛn tɔn mɛ ɖó ná ɖo vo ɖo to mǐtɔn mɛ a jí? É wɛ mì jínjɔ́n ayǐ bó kpɔ́n ká mì mɔ ɖɔ mɛ jlé è kún ɖó ná tɛ afɔ acɛ e nyí gbɛtɔ́ ɖokpó tɔn jí ó, ɖɔ jlǒ kókó ní nɔ ɖo ɖɔ xó ɖo to mɛ ɔ́, lé nǔ nɛ́ ɔ́ gan wɛ é ɖe ɖo toxó ɖɔ sín ali nu. Mɛ e ɖo ganxó lɛ́ɛ é, mɛ e jɛ gbě ɖo toxó ɖɔ sín ali lɛ́ɛ é, ayi ná jɛ nú toví wɛ a, adǎn má fyán mì wɛ a, jínjɔ́n ayǐ ɖo mɛɖé tɛ́ntin bó ɖɔ xó gbekplí gbekplí mɛ, xó fífá kan, bónú to mɔ nǔ bó ɖɔ jɔhɔn ná kpo ɖo nyí wɛ ɔ́, lé énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí wɛ nyí hun e xo wɛ mì ɖe ɔ́ ɖe jí. Lo ɔ́, mì ná gǎnjɛwú ɖokpó ɖokpó mǐ bǐ tɔn ɖɔ mɛ jlé, ɖɔ lě e mì nɔ sixú wa azɔ̌ mìtɔn mɛ bǐ ko tunwun é, mì ná tɛ́nkpɔ́n ká lobɔ fífá ná tíin, lobɔ alɔxagbɛ́ ɔ́ ɖésú ná kpɔ́n te ɖo to mǐtɔn mɛ fí, hwɛjijɔ ná tíin ɖe jí. Hǔn mì ɖo gbejí nú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo toxó ɖɔ sín ali nu émítɔn, mɛ bǐ ko tunwun lě e mì nɔ wa azɔ̌ mìtɔn gbɔn é ɖe jí. Énɛ́ wɛ zɔ́n mì wá jínjɔ́n ayǐ bó lin tamɛ káká mì mɔ ɖɔ mɛ jlé Sénat e wá din, ali ɖokpó e è sixú gbɔn, bó jínjɔ́n ayǐ bó ɖɔ xó ɖo toxó ɖɔ sín ali nu, gbekplí gbekplí tíin bɔ è xo gbe kplé nú mɛ bǐ xwíí é ɔ́, é jɛ́n nɛ́ ɖe jí. Hǔn mì zɔ́n dó bó sɛ́n gbetakɛ́n énɛ́ ɔ́, é nyí sɛ́n dodó mǐtɔn tɔn bɔ xixa tɔn nyí 113-3 é wú, bó gó jɛ énɛ́ ɔ́ bó ɖo tíntínmɛ ɖɔ mɛ jlé Sénat ɔ́ lé, émí ná jínjɔ́n ayǐ ɖo nɔtɛn énɛ́ ɔ́ ganjí ɖe jí. Bɔ xó e ɖo mì sí tɛnmɛ tɛnmɛ mì ná sixú nyí ɖiɖɔtɔ́, ɖɔ mì ná sixú wa azɔ̌ ɖó linlin e to ɔ́ nɔ ɖó hwɛhwɛ é sín ali nu, é wɛ mì lɛ́ mì ɖe ɖe jí. Hǔn mì ɖo kpɔ́ kpódó to ɔ́ kpó, nǔ e to ɔ́ nɔ ba bɔ nǔ lɛ́ɛ ná cí gbɔn é, lě e to ɔ́ nɔ lin gbɔn é, ali énɛ́ ɔ́ nu é wɛ mì ná xo dó ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɖe jí, káká bɔ fífá ná nɔ ayǐ, hwɛjijɔ ná tíin, ayijayǐ ná tíin, bɔ to mɔ nǔ bó ɖɔ jɔhɔn kpódó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí kpó ɔ́ ná sixú nyí dó ganjí. Hǔn Boni Yayi é kplé xójázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ é ɔ́, ɖo kówún mɛ, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé émí ná yi Sénat ganjí, lě e émí gbɛ́ gbɔn ɖ'ayǐ é ɔ́, émí kún sɔ́ nyí mɔ̌ ó din ó mɛ. Hǔn émí ná yi fínɛ́, é kún ka nyí mì ɖésú wɛ ɖó jlǒ bó wa nǔ yɛ, ɖɔ lě e sɛ́n dodó ɔ́ ɖɔ gbɔn é ɔ́, é jí wɛ mì ná zɔn lobo yi xo do dó Sénat e ná zán gete zán ɖé din é ɔ́, é mɛ ɖe din. Hǔn mǐ yi do tɔn nu bó tunwun tɔ́ mɛ jlé, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Sɔ gbadanu e hɔn wá yi énɛ́ ɔ́, togán sí jɛ xá Romuald Wadagni, é bló hwɛyizɛ nú wá ɖé bɔ hwɛyizɛ ɔ́, Accra, Ghana sín tomɛ. É wɛ mɛɖaxó ɔ́, é nyí oyitɔ́ ɖo sɔ é nyí Liyasun ɔ́ sín azǎn 22gɔ́ gbe, lě mi ko yɛ lɔ mɔ gbɔn é ɔ́. Hwɛyizɛ ɖé wɛ nyí bɔ gbesɔ ɖaxó ɖé bɔ Union Africaine, UA, é sɔ́ ɖó te, gbesɔ ma ɖó nukún é xó ɖɔ ɖe fínɛ́ din é ɔ́, yě jínjɔ́n ayǐ lobo sixú ɖɔ xó dó lanmɛ ná nɔ ɖagbe sín ali nu wɛ. Te yíyí tɔn ɖo fínɛ́ ɔ́, yě yí jǒnɔ tɔn, bɔ lě e è sixú xɔ susu nú togán gbɔn ɖo ali mɔ̌hunkɔtɔn nu é ɔ́, è xɔ susu mɔ̌hunkɔtɔn n'i. É wá yi jínjɔ́n ayǐ kpódó nukúnɖéjí Ghana tɔn ɖo gbesɔ mɔ̌hunkɔtɔn sín ali nu ɔ́, é yi jínjɔ́n ayǐ bɔ yě ɖɔ xó ɖé xó ɖé. É wá yi gbesɔ sín tɛnmɛ, bɔ lě e è ka ná wa gbɔn bɔ lanmɛ ná nɔ ɖagbe ɔ́, é ka ná nyí títéwú tɔn, bɔ to e ɖo Union Africaine mɛ lɛ́ɛ é ɔ́ bǐ xwí ɔ́, yě bǐ xwí ɔ́, yě ná kplé bɔ lanmɛ ná nɔ ɖagbe ɔ́, yě ná xo hun énɛ́ ɔ́, bɔ nǔ bǐ ná nyí títɔn. Bɔ Romuald Wadagni é jínjɔ́n ayǐ bó nɔ gbesɔ mɔ̌hunkɔtɔn. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, é wá gosín fínɛ́ mɛ ce lɛ́ɛ mi. Fínɛ́ gosín tɔn, tito mɛ é nyí wuntun bó nyí Union Africaine tɔn è sɔ́ dó awu nú mɛɖaxó lo cóbɔ é wá ɖidó togán ɔ́ sín azɔ̌gbásá. Togán sí jɛxá John Dramani Mahama é nyí togán Ghana to ɔ́ tɔn é ɔ́, é yí jǒnɔ mɛɖaxó ɔ́ tɔn, jínjɔ́n ayǐ bó ɖɔ xó ɖé xó ɖé ɖo fínɛ́. Nɛ̌ è ka ná bló gbɔn gbekplé gbekplé ná tíin ɖo to we lɛ́ɛ tɛ́ntin ɔ́, mɛɖaxó ɔ́, é zɔn dó hwɛyizɛ é nyí Accra tɔn énɛ́ ɔ́ bó yi fínɛ́. Hǔn yě ɖɔ xó xwísíxwísí, ayi ná jɛ ayǐ wɛ a? Tito mɛ e è sixú bló bɔ to we lɛ́ɛ ɔ́ nǔ wa ɖó kpɔ́ é ná sixú ɖo nukɔn yi bó dó ɖɔ dó ɔ́, yě ɖɔ xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí lo cóbɔ Romuald Wadagni é wá sɔ́ ali lobo gosín Ghana sín to ɔ́ mɛ tɔn. É gosín dɔ̌n é ɔ́, é lɛ́ lɛ́kɔ wá ɖo sɔ gbadanu ɖokpó énɛ́ ɔ́, bó wá Kútɔ́nú. Hǔn mǐ tunwun ɖɔ mɛ jlé énɛ́ ɔ́ ɖésú ɔ́, mi kún ná hwesé ó mɛ ce lɛ́ɛ mi. Sɔ é ɖokpó e hɔn wá yi nɛ́ ɔ́, có mɛɖaxó ɔ́ ná bló hwɛyizɛ lobo ɖidó Accra, Ghana sín to ɔ́ mɛ tɔn ɔ́, ɖo kéze ɔ́ mɛ sín zǎnzǎn ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ ko ɖe afɔ ɖé ɖé mɛ ce lɛ́ɛ mi. Nǔwiwa vovo we sín domɛ é wɛ é nɔ. Nukɔntɔn zǎnzǎn tlóló mi ná mɔ ɖɔ mɛ jlé CES ɔ́ sín gǎnnu ɔ́ é zán gete bɔ mǐ ko ɖɔ énɛ́ ɔ́ nú mi sɔ ɖɔ lé. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ é wɛ ɖo CES ɔ́ sín xwé ɔ́ ta nu din. Abdoulaye Bio Tchané é wɛ nyí gǎn ɔ́ lobɔ gǎn e ɖo gǎn wú tɔn nukɔntɔn nyí Conrad Gbaguidi é ɖo CES ɔ́ ta nu ɖ'ayǐ nɛ́, lobo ka lɛ́ nyí médiateur de la République é ná kplé gbe nú togán kpódó toví kpó, bɔ é nyí bǔ. Nǔ wegɔ́ e sín domɛ é Romuald Wadagni jínjɔ́n ayǐ ɖe lobo nɔ fínɛ́ lě mǐ ko yi lɛ́ mɔ gbɔn é ɔ́, é wɛ nyí yě mɛ vovo ayizɛ́n tíin, bɔ ɖɛ̌mɛnúgúngbasá ɔ́ yě dɛ́, bɔ yě dɛ́ din ɔ́, yě ná yi Haute Cour de Justice, bó ná yi sɔ́ ɖɛ̌mɛnúgún ɔ́ sín afɔ sɔ́ ɖó te ɖo fínɛ́. Hǔn Romuald Wadagni é nɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín domɛ. Yě mɛ ayizɛ́n xó ɖɔ ɖe bɔ é nyí ɖɛ̌mɛ din bó ná sɔ́ ɖɛ̌mɛnúgún sín afɔ sɔ́ ɖó te ɖo Haute Cour de Justice ɔ́, Benoît Dègla, Bernard Koffi Houngnibo, Francis Gbian, nɔ e Solange Afiavi Mèhou, nɔ e Pauline Aïkpando kpódó Abdoul Razack Abiossè kpó. Hǔn yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ nyí ayizɛ́n ɔ́, yě xwlé aɖǐ lobo xwlé so ɖo togán ɔ́ sín nukún mɛ sɔ e hɔn énɛ́, bɔ lě e yě ná sixú wa azɔ̌ kpó jlɔ̌jlɔ́ kpó gbɔn é ɔ́, yě ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí mɛ ce lɛ́ɛ mi. É xɔ́mɛ zǎnzǎn ɔ́, Romuald Wadagni, togán sí jɛxá ɔ́, é lɛ́ yí jǒnɔ ɖé. Jǒnɔ é yí ɖo fínɛ́ nyí mɛɖaxó Abdoulaye Diop, é nyí gǎn nú gbɛ̌ta é nyí UEMOA tɔn é. É wá Benɛ́ to mǐtɔn e fí ná sixú jínjɔ́n ayǐ kpódó togán kpó bó ɖɔ xó xwísíxwísí, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn bɔ UEMOA sín tuto ɔ́ mɛ ɔ́, nukɔn yi ná sixú tíin ɖo to lɛ́ɛ tɛ́ntin, ɖo tají ɔ́ Benɛ́ to mǐtɔn kpódó UEMOA kpán tɛ́ntin, ali tɛ́tɛ́ nu è ka ná to nǔ dó nukɔn, bɔ nǔ e ɖo hǔzú wɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, é ná sixú lɛ́ ɖyɔ́, toví ná vo bɔ to ɔ́ lɔ ɔ́, fífá ná tíin, akwɛ́zí ka ná lí dǒ, bɔ nukɔn yi ná tíin ɔ́, yě ɖɔ xó dó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí wú. Mi se énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, mi ná hwesé ǎ ɔ́, mǐ tɔn e tlɔ́n jlé kówun ɔ́, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Mǐ ná gosín ali énɛ́ ɔ́ nu mɛ ce lɛ́ɛ mi, bó ná sixú wá to mǐtɔn e fí bó ná ɖɔ xó dó alɔnlín mǐtɔn lɛ́ɛ wú. Mi ná tunwun lě kézán sɔ tɔn wá yi ɔ́, è sɔ́ ɖó te, xwewú xwewú wɛ è nɔ ɖu xwe mɔ̌hunkɔtɔn lɔ, è ylɔ́ ɖɔ JAB. JAB ɔ́, Journée de l'Artisan Béninois wɛ, bɔ yě mɛ nyí alɔnlín zɔ́watɔ́ bó nɔ́ gba taglomɛ, bó nɔ́ kpa atín, bó nɔ́ ɖe nǔɖé ɖé tɔ́n, bó nɔ́ zé avɔ, bó nɔ́ ɖe nǔɖé nǔɖé tɔ́n ɖé jí, bɔ é nɔ nyɔ́, bɔ wǎ to bɔ wá nyɔ́ nǔ sín ali nu ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn nukɔn yi ɖó ká wá axi yětɔn. Étɛ́ ɖo é nyí gběga mɛ fínɛ́ yi ɔ́, yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, kézán mɔ̌hunkɔtɔn è sɔ́ ɖó te nú yě ɔ́, nɛ̌ yě ka mɔ gbɔn, linlin tɛ́ yě ka ɖó, wǔvɛ́ tɛ́tɛ́ wɛ yě ka nɔ se ɖo azɔ̌ yětɔn sín ali nu a jí ɔ́, mǐ yi kan xó byɔ́ ɖokpó ɖokpó yětɔn, yě dó fɔngbe. È nǎ kplé ná ɖɔ xó nú mǐ, ná encourager mǐ ɖo nǔ mǐtɔn lɛ́ɛ wú, bon. Bon, ganjí ɔ́, normalement è nǎ nɔ sɔ́ tito ɖé ɖ'ayǐ, bó ná nɔ organiser nǔ kléwún ɖé, bɔ é ná nɔ nyí awǎjijɛ sín nǔ, bɔ mǐ ná nɔ nɔ kpɔ́, bó ná nɔ jɛ awǎ, bɔ é ná lɛ́ sɔ́ azɔ̌ ɔ́ su ɖěvo, bónú jɔnjɔja e ɖo mǐ mɔ sɛ́ dó wɛ lɛ́ɛ su ɔ́, yě ɖésú ɖo kpínkpɔ́n wɛ, yě ná sixú sɛkpɔ́ mǐ, bó ná yí nǔnywɛ́ ɖo nǔnywɛ́ jí, bó ná mɔ ɖɔ mǐ kún nyí ɖɔ nǔɖé kpo nukɔn wɛ mǐ ɖe ɖo fí ó. Ɖó azǎn élɔ́ azǎn ɖaxó wɛ nyí nú mǐ mɛ alɔnuzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ. Bɔ é ná víví mǐ tawun bɔ é ná ná mǐ awǎjijɛ, bó ná lɛ́ ná mǐ courage, adɔgbígbó, bɔ mǐ lɛ́ vɔ́ continuer azɔ̌ ma lɛ́ɛ wa, bó ná ɖe xlɛ́ toví lɛ́ɛ kpódó mɛ e nɔ gosín togúdo lɛ́ɛ su ɖɔ to mǐtɔn mɛ ɔ́, mǐ ɖó nǔ ɖagbe lɛ́ɛ ɖo fí. Voilà, bɔ é nɔ sɔ́ to ɔ́ su. Niveau e mǐ ɖe ɔ́ su, é nylá bǐ ǎ. Ɖó ényí ɖɔ nǔɖé ba wɛ jɛ́n mi ɖe bó wá ɔ́, bɔ mi ná sɔ́ ɖiɖe tɔn wá ɔ́, mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná bló nú mi. Nǔ gěgé ɖé bɔ mi sixú ɖó nyíkɛn ǎ, mǐ nɔ́ bló, mi mɔ din e. Voilà, mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n mǐ ka si lɛ̌ ɖó nǔ bǐ ǎ. Ɖě ɖé lɛ́ɛ tíin ɔ́, mǐ nɔ́ hɛn sín to e sɛ yá mǐ lɛ́ɛ kpɛɖé kpɛɖé mɛ, bó ná dó ɖe azɔ̌ kpó nú client e ɖo nǔ ná xɔ wɛ lɛ́ɛ. Par exemple, client ɖé wá Bénin din bó ɖo Mali, Burkina abǐ Nigeria sín nǔɖé ba wɛ ɔ́, é sɔ́ besoin bó ná dó ohun dandan bó ná yi Nigeria abǐ Burkina abǐ Mali có bó ná xɔ nǔ ɔ́ ɖo dɔn, é wá fí ɔ́, é ná mɔ nǔ tɔn bó ná xɔ, má sɔ́ yi xwé tɔn. Un nɔ bló artisan sín azɔ̌. Égbé ɔ́ xo wɛ, donc lo souhaiter bonne fête ní artisanat lɛ́ɛ bǐ. É ló nukɔn yi, é ló nukɔn yi, parce que ɖě président, ancien président wá bó zé Amazone tɔ́n, Bio Guéra kpó Béhanzin ɔ́, vraiment client lɛ́ɛ lǒ wá kpɛɖé kpɛɖé. Bɔ ɖě président yɔ̌yɔ́ wá ɔ́, Wadagni wá kpó asi tɔn kpó ɔ́, bɔ asi tɔn tɔ́n bó dó indigo ɔ́, mɛ lɛ́ɛ lǒ wá, bó ɖɔ indigo, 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 mǐ lo nǔ sa kpɛɖé kpɛɖé. Énɛ́ ké zán énɛ́ ɔ́ sín yě kan mɛ ɔ́, yě alɔnliɛnzɔ́watɔ́ gbateglɔ́mɔ ɖe nǔ énɛ́ lɛ́ɛ tɔ́n ɖo hwɛndo sín akpá xwé, wǎ to wá nyɔ́nu sín akpá xwé, to mǐtɔn sú ɔ́ linlin ɖǒ dó zǎn kpó lě azɔ̌ ɖé gbɔn kpó nɛ́ ɖɔ nɛ́. Wǔvɛ́ ka hán ɖo azɔ̌ ɖé kɔn ǎ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, wǔvɛ́ e mɔ yě ɖe tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, è lɛ̌ ɖɔ lobo lɛ́ nyi gbe hwan sɛ́ dó yě mɛ e ɖo akpá xwé mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ é. Bon, wǔvɛ́ ɖě mǐ nɔ se ɔ́, é wɛ nyí, bon, nǔ é ɖɔ lɛ́ɛ wɛ ɔ́, bon, lanmɛ ná nɔ kpo we, bon, kpódó lanmɛ ná nɔ vɛ́ mɛ kpódó genre position ɖě nɔ nɔ lɛ́ɛ, kpokpo lanmɛ ná nɔ vɛ́ we toujours. Azɔ̌ bǐ mɛ ɔ́, è nɔ ba wǔvɛ́ kpo ǎ. Azɔ̌ bǐ mɛ ɔ́, wǔvɛ́ ɖ'é mɛ tɛgbɛ, mais a ka yí gbe nú wǔvɛ́ towe bó ɖ'é mɛ jɛ́n wɛ ɔ́, ayǐ ɖokpó ɔ́ ná hɔn bɔ Mawu nɔ wá ɖo ami nú mɛ kpɛɖé kpɛɖé ɔ́, a nǎ wá mɔ dó nǔɖé lɛ́ɛ, nǔ e ɖo wǔvɛ́ ná wɛ ɖo ali ɖé ali ɖé jí ɔ́, dɛ̌dɛ̌ dɛ̌dɛ̌ ɔ́, a jɛ do mɔ ná jí ɔ́, a nǎ xo bǐ nyi kɛn bɔ ali ɔ́ jí ɔ́, é sɔ́ ná vɛ́ wǔ nú we ɖ'é jí ǎ. Zozo, zozo ɖe dín excessivement. Sinon à part ça, problème ɖě ɖo fí ɔ́, a ma sú axɔ ɔ́, è nǎ sú boutique towe. Et c'est normal parce que normalement a lo azɔ̌ fí ɖé ɔ́, a nǎ lo sú axɔ towe, bó sú impôt towe, bɔ pays ɔ́ ná développer. Bɛ̌ ná nyi dó yě ɔ́ nɔ ná encourager ɖɔ ní má décourager o, force à eux que azɔ̌ ɖě kú ɖe bó gɔn wǔ má vɛ́ o. È nǐ vɛ́ kú ɖɔ è nǐ vɛ́ toujours azɔ̌ yětɔn bó vɛ́ má décourager kpɔ́n bó persévérer. É ná ná mǐ gán. Nɔví ce azɔ̌ lěhunkɔtɔn watɔ́ lɛ́ɛ nyí ɖɔ yě ní má décourager o, yě má baisser bras o, ɖó égbé din sín hwenu mǐ ɖe égbé din ɔ́, azɔ̌ lěhunkɔtɔn e nyí azɔ̌ e ɖo to mǐtɔn sɔ́ su wɛ tawun ɔ́, bó sɔ́ to ɔ́ ɖó aga tawun bɔ é xlɛ́ bɔ to mɛ e ɖo togúdo fí alɔkpa alɔkpa lɛ́ɛ ɔ́, yě bǐ nɔ mɔ sɛ́ dó mɔ mɔ ɖɔ to mǐtɔn mɛ fí din ɔ́, mǐ nɔ bló nǔjɔnǔ lɛ́ɛ, nǔ ɖagbe lɛ́ɛ ɖo to ɔ́ mɛ, bɔ chaque vacances abǐ yě ɖó gbɔjɛzán kpɛɖé ɔ́, yě nɔ dó avion bó nɔ wá, bó nɔ wá kpɔ́n nǔ lɛ́ɛ kpɛɖé bɔ mɛ e ná xɔ nǔ lɛ́ɛ yi xwé lɛ́ɛ nɔ xɔ, mɛ e ná ná nukún nǔɖuɖu lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, yě lɔ ná nukún nǔɖuɖu mɔ bló programme yětɔn bó nɔ wá hwe ɖěvo lɛ́ɛ nu. Un ɖo souhaiter mɛ lɛ́ɛ bonne chance kpó courage kpó, parce que azɔ̌ ɖě mǐ lo bló é vɛ́ wú dín. A si wá zǎnzǎn káká sɔ a nǎ si ɖla kpó, a nǎ sa ɖla kpó ǎ. A si wá 2 jours, 3 jours bó sa 150 000, 200 000. A si wá 1 mois, a nǎ sa nǔtí ǎ. Donc mi ɖo courage dó n'i e, Mawu ní gɔ́ alɔ n'i e bɔ è nǎ mɔ courage. Xu nɔ xo dó dǒ ǎ, aga wɛ xu fɔ́n é nɔ xo dó. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, xó e mǐ hɛn wá mi lobo wá atɛ mitɔn lɛ́ɛ jí é ɖɔ ɖó te nú mi é jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Mi mɛ e nɔ nɔ gbejí nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ é ɔ́, matinlibretv.bj jí ɔ́, mi ná vɔ́ nǔ mǐtɔn lɛ́ɛ mɔ hwɛhwɛ. É ná cɛ nú mi se Aklúnɔ Gbɛɖótɔ́ ma wá ɔ́, é yi sɔ.